So, eerstmal moin mitnanner. Ik mell mi ok endlich mal weer bi jo. Hebb ik ja so 'n Sett neet, also tominnst neet so, wall mit Biller, aver neet so. Ik doch nett, de nimmt gor neet op, aver schienbor nimmt de doch op. So, ik hebb nu in 'n Moment hebb ik hier echt recht slecht Internet. Dat is wat 'n bietje doof is. Dat hebb ik sowieso immer hier achtern, also irgendwie hebb ik denn gor keen Internet. Aver ja, hopentlich laadt de dat all. Hopentlich laadt de dat all in de richtige Reihenfolge hooch, wiel sonst was dat 'n bietje doof. So, ik bün nu nett hier achtern un wacht op Deren, dat de na Huus hen kamen. Ik bewunner ja de Lüü, de hier immer so free proten könen, wiel irgendwie, ik mutt immer kieken, of hier wiss ok keen een is, de dat irgendwie mitkriegen deit, wat ik hier veranstalten do. Ik hebb nu noch 'n bietje mehr Tiet, mit jo to kaueln. Ja, ik hebb mien Pony snieden laten un ik glööv, dat was neet so de beste Idee, de ik harr. So, nu is weer goot. Aver nu word dat al weer slecht. Oh ja, dat is mien Outfit of the Day oder wo man dat ok immer nömen deit. Dat sünd Stevels van Dunlop un de Latzbüxen, de ik anhebb, oha, de is van Lidl. Denn hebb ik al weer 'n H bi 't Internet. Neet H plus, sondern H. Wow, dat was knapp. Un ja, nu laadt de bestimmt irgendwie weer wat hooch. Un de annern weten, oder ji weten gor neet, hä, wat maakt de dor nu? So, hier boven kann man 't uthollen, will ik mal so seggen. Nu is dat Problem bloot, dor steiht noch mehr Hei un wenn dor nu wiss een steiht un höört mi so blööd proten, ja, denn weet ik ok neet. Na ja, villicht sull ik mal eenfach dor drop schieten, wat anner Lüü seggen kunnen. Ik meen, so 'n bietje is mi dat ja sowieso egal, wat anner Lüü över mi denken oder seggen. Aver ja. Eika, kummst du hier boven ok drop? Kumm her. Ja, kumm her. Ja, ik sitt hier noch un wacht. Irgendwie kummt de Deren neet. Un denken ji jo seker, ja, hä, wenn du de Deren neet haalst, denn könen de ok neet kamen. Meenst du denn, de kamen alleen na Huus hen? Dat is nämlich so, mien leev Mann haalt de Deren, aver irgendwie, also de lopen, mutt man dorto seggen, de lopen heel wiet weg. Un bit de eerstmal hier sünd, düürt dat natürlich 'n bietje, ne? Ah, dor kamen se. Nu knackt dat weer so blööd. Ik weet gor neet, wieso de Handy dat immer maken deit. Kann man dat irgendwie utstellen? Weet dat een? So, denn will wi dat gode Ding mal ansmieten. So, dor sünd de eersten al. De hauen sik al weer um Water, de Dussels. So, wi fangen immer op rechte Siet an. Dor steiht natürlich nu keen een. Wo stellen de sik hen? Op linke Siet. Dat is ja ok typisch. Wi hebben ok twee Bullen dortüschen. Ik glööv, de een kummt nu nett. Dat sücht tominnst so ut. Un de een is so 'n bietje, ja, mit Vorsicht zu genießen. Hallo Marla. Ja, wat maakst du dor? Ja, dat was nett uns Border Collie. De geiht immer mit de Deren halen. De mutt dat zwar eerst noch so 'n bietje lehren, aver dat word immer beter. Se is ja ok noch jung, se kann ja ok noch 'n Bült lehren.